Hello kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Okey, kami masih di sawah padi lagi ni, di sebelah sini. Yang di sebelah sana itu kawan-kawan, yang sebelah di sana kami sudah siap tanam, tinggal tu tapak semaian lagi yang kami belum tanam lagi. Siap dulu di sini, baru kami cabut tu padi, baru bawa di sini, kemudian bersihkan sana dan tanam di sana. Okey, macam inilah keadaan di sekitar sawah padi di sini, Tambunan sekarang ni, kawan-kawan. Gini lah ni keadaan dia ni. Ini sekarang saya membajak ni, tapi itu mesin bajak ada masalah lah, mesin bajak tu, nah itu bajak tu. Terpaksa servis karburetor lagi tu, sebab dia macam tidak supply minyak, pandai mati-mati. Jadi kemarin saya test ni, ada lebih kurang tiga lah saya bajak kemarin. Ini nah yang pertama dan di atas ada dua. Ni diorang di atas pun, diorang sedang bajak juga ni. Okey, sekarang saya pergi di sana, saya servis karburetor, saya cuba servis. Inilah ni mesin bajak ni, kawan-kawan. Jadi terpaksa saya bongkar lagi ni, dia punya karburetor ni, dia ada masalah. Macam minyak tidak supply. Mungkin ada tersumbat di sebelah sana. Okey, baru ini saya bajak kemarin. Ini tu nah atas dengan yang tu nah, yang kecil paling atas. Sama tu nah bawah. Ini belum lagi. Inilah keadaan di sini, kawan-kawan. Suasana di sawah padi ketika ini. Ini kami punya semaian padi juga ni, benih padi yang kami tanam tu hari. Ini panjang sudah, ada di bawah lagi. Ini sudah tumbuh juga. Kawan-kawan, saya sudah buka ni, tapi macam tidak lancar saja dia mengalir ni. Menitis saja ni minyak dia ni. Kawan-kawan, saya sudah buka ni. Kalau saya on ni, patut dia lancar. Tapi ni nah, menitis saja. Tapi kalau saya cabut ni, kuat pula dia punya petrol. Jadi bermakna ini yang tersumbat ni. Ini yang tersumbat. Jadi saya buka dulu ni, baru saya servis. Okey, kawan-kawan, inilah karburetor mesin bajak. Jadi, saya cek tadi, ini yang tersumbat, kawan-kawan, ini yang tersumbat. Banyak sekali kotoran dari dalam ini. Jadi, terpaksa saya pinjam kompresor ni, kompresor ipar saya. Saya balik lagi di rumah ini. Jadi, bila saya sudah kasi bersih di sini ni, dia punya angin pun lancar sudah. Jadi, bermakna minyak dia pun lancar sudah. Kalau tadi, menitis saja dia punya minyak. Sepatutnya kalau bagus, tidak tersumbat, dia lancar. Dia lancar turun di sini. Di sini ni penuh dengan dia punya tai-tai semua. Macam kotoran lah, kotoran. Jadi, saya guna ni, kawan-kawan. Nampak ni? Inilah kotoran dia. Okey, semoga tiada masalah sudah ini. Jadi, saya balik di sawah padi, saya pasang ini. Harap-harap tidak juga hujan hari ini, supaya saya boleh membajak di sawah padi. Inilah kompresor ipar saya ni. Jadi, bagus kalau ada macam ni. Saya pun kira-kira mau beli juga macam ni. Jadi, lebih kurang ada beberapa persen lagi saya melengkapkan $100 di YouTube saya. Kemudian, saya akan keluarkan duit tersebut dan saya mau beli macam ni. Tapi yang kecil sedikit dari ini. Ada yang 290 lebih saja. Habis sudah. Okey, kawan-kawan, sekarang saya sudah pasang ni karburetor. Sekarang saya ketatkan dia punya penapis udara ni, penapis angin. Okey, masalah dia tadi adalah yang ni, bahagian yang ni, bahagian petrol. Tadi bila saya buka ni, dia menitik-nitik saja. Sekarang bila sudah servis, kita lihat, kawan-kawan. Ha, kawan-kawan, lancar sudah kan? Okey. Masa untuk pasang ni dan radu. Dia boleh hidup sudah, kawan-kawan. Harap-harap tidak masalah sudah, tidak masalah. Ini saya kasi siap ni hari ni. Sama yang ni. Sebelah sana mau hujan sudah. Ni saya sudah siap bajak. Ini dua ni, ini yang di atas sama yang di bawah ni. Ini mau kasi bagus lagi yang binatang. Ini boleh tanam sudah ni. Kasi level tu air, merata lah. Merata dulu, baru boleh tanam sudah. Okey, nanti besok membajak di kawasan sini. Sampai yang ada air lah, sampai mana saja boleh siap besok. Okey, yang mesin bajak tu setelah saya buat tu karburetor, dia okey sudah, tidak sudah mati-mati. Dia lajak sudah, kuat sudah dia punya power. Jadi sekarang 6 lebih sudah. Jadi, saya pun mau pulang sudah, sebab nanti kerja lagi. Okey, kawan-kawan, demikian dulu video saya pada hari ini, dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Nanti besok saya buat video lagi. Okey, macam ni lah, kawan-kawan, keadaan di sini pada patang-patang ni, jam 6. Terima kasih, kawan-kawan, kerana menonton, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Okey, salam hormat dari saya dan bye-bye.